بولو، السلام علیکم۔ کیسے ہو گائز؟ ہم ٹھیک ہیں۔ بسم اللہ کردے آں۔ اماں جی، ایہہ میری تے اماں جی دی عیدی جیہڑی ہے نا، عید دا سوٹ، اوہ تہاڈے نال شیئر کردے آں، کس طرح دے سلائی ہوئی اے۔ کپڑے جا کے نا چیک کر لو ٹیب وی، اگر کوئی خرابی ہووے تاں دسیں۔ تے نال جنت گل وی رون لگی، میں کہیا اینوں وی چک لینی آں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید کردی ہاں بہن بھائی ٹھیک ہون گے۔ امی دے نا کپڑے سلائی کرن دتے سی نا، اوہ لے کے آئے تے آندے ہوئے نا بھانڈے چلدے تے جیہڑی پلیٹ آ، اوہ وی ڈگ گئی، کرسیاں وی مودھیاں ہو گئیاں، ہوا دے نال سارا کجھ الٹ پلٹ ہویا پیا۔ تے چارپائی جیہڑی نا میں شیٹاں دے نال لا کے گئی سی، ٹیڈھی کر کے، اوہ وی سائیڈ تے ہو گئی۔ اینی سمجھو کہ نھیری دا زور سی۔ السلام علیکم۔ امی کتھے گئے؟ امی واش روم۔ امی؟ ہاں، نئیں بیٹھے پراں۔ واش روم چ۔ آہ کون ہے؟ اچھا۔ جھولا۔ جھولا پیا۔ مقدس، بجلی کوئی نئیں آئی؟ نئیں۔ کیوں؟ کافی دیر دی گئی ہوئی ہے۔ لو جی، اج سارا دن ساڈے لائٹ نئیں سی۔ صبح لائٹ گئی سی، فیر 12 کو وجے آئی ہے تے فیر گھنٹے بعد چلی گئی۔ چیک کریے کہ ساڈا میٹر تے نئیں خراب، کیونکہ جدوں اسی سوٹ لین گئے سی نا، ادھر بجلی ہیگی، ساڈے نئیں ہے۔ میٹر جی بالکل ٹھیک نیں، لگدا ہے بجلی کوئی نئیں۔ بس بس، دروازہ کھڑکدا، ایداں بھجدیاں کوئی کھڑکا رہیا۔ اوئے! اوئے، کتے امی اڈ نہ جائے، تہاڈی مہربانی، تسی اڈ نہ جاؤ۔ ہیں؟ کدھر چلے او؟ ارے رک جا، رک جا، کدھر چلے او؟ کدھر چلے او؟ گھٹا نئیں پوندا سارا، 2 منٹ کھلو جاؤ۔ ساڈے سوٹ لے آئے۔ ہیں؟ بڑے سوہنے سیتے ہوئے، یقین کرو ایں نین دی اکھ ورگے۔ تاں دیکھو گے نا تسی تے پسند آن گے۔ اندر آئے بہہ جو۔ ایہہ کی، شیشہ وی ڈگا پیا؟ آہ گلاس وی ڈگا پیا۔ گلاس ادھر نئیں تے ٹنگ دینے آں جی، ایہہ تے رکھیا نا، اینے ڈگ جانا۔ ایہہ اک شکر اے جی، ساڈی پلیٹ نئیں ٹٹی۔ لو جی، آہ ٹائم ہو گیا تے بجلی اجے تک نئیں آئی ساڈے کول۔ اج سارا دن ساڈے کول بجلی نئیں سی تے پتہ نئیں کی گل ہے، بجلی ساڈے کول کوئی ہور لے گیا ہے یا کتے ہور چلی گئی ہے۔ تے اسمان تے جی بدل وی بہت نیں، بجلی وی چمک رہی ہے اسمان تے۔ تے ادھر پتہ نئیں کاہدی روشنی ہے، اوہ سامنے جی تہانوں نظر آ رہی ہونی، کیونکہ بجلی تے ہے ای نئیں۔ اوہ دیکھو پتہ نئیں کاہدی روشنی، اوہ بجلی دیکھو چمکدی۔ مقدس، فیر ہن کی کریے یار؟ بھکھ وی بڑی لگی کھڑی ہے۔ ایہہ تے ہنیرے دے وچ کی اوہی لائٹ وی نئیں ہے، نھیری وی ہے، روٹی کداں بناواں گے؟ امی نوں وی بھکھ لگی ہے، امی دا بلڈ پریشر گھٹ جانا، ودھ جانا، پتہ نئیں گھٹ جانا۔ امی، اندر سونا کہ باہر سونا؟ کیوں مقدس؟ لائٹ تاں ہے نئیں، باہر ای سونا۔ باہر ای سوئیے فیر۔ جے لائٹ آ گئی تے فیر اندر چلے جاواں گے، کیونکہ اج ٹھنڈ بن جانی، ہوا وی بڑی ٹھنڈی چل رہی ہے۔ ہاں امی؟ کی ہویا؟ نئیں، باہر سوساں۔ کی نہ آیا؟ مینہہ۔ مینہہ؟ اچھا جی، امی کہ، اللہ اکبر! دیکھو جی بجلی کنی چمکی، اللہ معاف کرے۔ امی آ جاؤ اندر ای۔ میں تاں ڈر کے اندر نوں بھجی، کیونکہ لائٹ جیہڑی ہے لشکدی پئی نا، کہندے جیہڑا گھر دے وچ بچہ پہلا ہوندا نا، پلیٹھی دا بچہ، اوہدے تے نا دشمن بجلی گردی، اللہ معاف کرے، ایس کر کے میں چھپ کے اندر چلی گئی۔ جنی تیز بجلی چمکی نا، اللہ معاف کرے، اک دم میں تاں ڈر گیا۔ تے لائٹ جی ہن اندر لے چلیے، لالٹین۔ ایتھے۔ چلو جی، لالٹین آ گئی، اینوں ٹنگ دیئے کتے، ہیں، ایتھے رکھ دیندے آں۔ امی، آ جاؤ، آ جاؤ باہر، لائٹ ہے نئیں تے بارش وی چلی گئی، یعنی کہ بدل بُدل جی، پہلے چھٹ پئی بارش دی تھوڑی جیہی تے فیر ختم ہو گئی ہے۔ تے اندر سیک بڑا، ہوا وی بالکل رک گئی ہے۔ تسی دیکھو، ایہہ سہرا بندی جیہڑی ہے ذرا وی نئیں ہل رہی تے اندر بڑا سیک اے۔ آ جاؤ امی، روٹی باہر بہہ کے کھانے آں، منجی پا لئیے۔ لو جی، پہلے ہوا بند سی، ہن فیر شروع ہو گئی۔ آہ دیکھو، پردہ ہلدا پیا، سہرا بندی کچن دی وی ہل رہی۔ کرو شروع امی، بسم اللہ کر کے۔ السلام علیکم میری یوٹیوب فیملی۔ ماشاءاللہ جی، صبح صبح دا فجر دا ٹائم ہے، یعنی کہ فجر ہو گئی ہے۔ تے اجے جیہڑا ہے نا، تارا نکلنا تہانوں نظر آ رہیا ہے، اوہ سامنے کھڑا ہے۔ تے امی جان، ایہہ کی کم کردے پئے او؟ ہیں؟ کھڈا دھوتا ہے۔ کھڈا دھوتا ہے؟ ہاں، گند سارا آ ہو گیا اندروں۔ او ہو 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 ہو۔ نئیں، ہنیری سی نا، سارا واش روم بھریا پیا سی مٹی نال، ریت نال، کاغذاں نال۔ اسمان لگدا بالکل صاف ہو گیا ہے مقدس۔ کل جداں تسی دیکھیا نا راتیں کہ ہنیری کنی آئی سی، اینی ہنیر طوفان آیا کہ ہر چیز ایہناں نے چک کے پراں ماری آ، بندے چک چک مارے۔ تے لائٹ جیہڑی ساڈے تے، باقی سارے پاسے ہیگی سیگی، ساڈے گھر ہے نئیں سی لائٹ۔ ساڈے گھر کیوں نئیں سی؟ کیونکہ جیہڑا ٹرانسفارمر نا اوہ سڑ گیا سیگا، اوہدی وجہ توں فیر ساڈا جیہڑا مسئلہ بنیا سی لائٹ دا۔ تے شکر الحمدللہ کہ راتیں نا 11، 11:30 وجے نا لائٹ صحیح ہو گئی سیگی۔ تے اوس توں بعد جیہڑی ٹینک موٹر وغیرہ چلا کے پانی شانی بھرے، کیونکہ گھر چ پانی بالکل ختم ہو چکیا سی۔ تے ہن دی دوپہر وی ہو گئی ہے تے جیہڑا ہن گھر دے جیہڑے کم آ نا، اوہ میں کیتے آ۔ تے کچن دی حالت بہت مندی ہوئی سی، انج ہر چیز بھری پئی، اینی اینی مٹی اتے تے ریت پئی سی۔ ہر چیز جیہڑی میں صاف کرتی۔ انگیٹھی جیہڑی سی، ایہہ چ وی بڑا جالے وغیرہ تے مٹی وغیرہ سیگی، تے ایہہ وی ساری میں صاف کرتی۔ ہن رہ گیا ایہدے وچ برتن جوڑن والے، اوہ میں سارے ایتھے صاف کر کے رکھتے سی۔ میں کہیا ایتھوں چک کے جوڑنے جیہڑے سوکھے ہو جاندے۔ تے جیہڑیاں سارا سامان اتے بالٹیاں وغیرہ پئیاں نیں، ایہہ میں ساریاں دھوتیاں سی، صاف ستھریاں کر کے رکھیاں واں۔ تے چلو ہن نا کچن میرا صاف ستھرا ہو گیا۔ باہرلا کچن تے باہر والا کچن تے کمرہ جیہڑا میں صفائی کیتی، کیونکہ ایہناں دے وچ بہت یعنی کہ مشکل کم سیگا تے میں سارا ختم کر لیا وا۔ ہن رہ گئی، دوپہر ہو گئی آ، فیر کی ہویا، تاں ہن جیہڑا کم تے کرنا ای آ۔ ہن رہ گیا صرف میرا ویہڑا، اوہ صفائی کردے آں۔ سب توں پہلے آہ چیزاں جوڑ لینی آں۔ ایہہ کردے کردے میری انگوٹھی وی لبھ گئی، میں لاہ کے رکھی سی، اوس توں بعد چیتا بھل گیا تے ہن لبھ گئی، ہن فیر پا لینی۔ بالٹی میں ایس لئی بھرن دی، اک پانی سکا کے چھڈ لاؤندی، کیونکہ ہجے وی نا ہوا چلدی پئی ہے، نئیں تے مٹی جیہڑی نا فیر اڈنی تے صفائی میرے کول ہونی۔ الحمدللہ جی، گھر دی صفائی تے ہو گئی ہے تے ہن نا دھپ ہیگی نا، تھکاوٹ وی ہو گئی تے ایس کر کے نا ہن انگیٹھی میریاں وغیرہ دھون والیاں واں تے انشاءاللہ جیہڑیاں نا انگیٹھیاں، میں سوچیا کہ تھوڑا جیہا ریسٹ کردی آں، ایس توں بعد جیہڑا نا انشاءاللہ میں ایہناں نوں دھو کے رکھوں گی۔ تے نالے نا اماں جی دے ایڈے پیارے، سوہنے، خوبصورت سوٹ نیں، سلائی ہو کے وی اینے پیارے آئے نیں۔ تے انشاءاللہ اوہ تے پچھلے ولاگ چ تہانوں دسیا سی کہ اماں جی دے سوٹ سلائی ہو گئے آ، پر نئیں شیئر نئیں کر سکی کیونکہ ہنیری وی آ گئی اور بجلی وی نئیں سی ہیگی، ایس وجہ توں اسی نئیں شیئر کر سکے۔ اج انشاءاللہ ہر صورت تہاڈے نال شیئر کراں گے تے انشاءاللہ تہانوں دیکھ کے نا تے اماں جی دا سوٹ جیہڑا نا خوشی ہوئے گی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، جنت گل نے نہا لیا۔ ہاں جی۔ ویری گڈ۔ ہن خوشبوآں لانا دی۔ خوشبوآں لگ رہیاں۔ ہاں۔ او واہ بھئی واہ، جنت گل نوں خوشبوآں لگ رہیاں۔ پت، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ روٹی کھانی ہے آپ نے کہ لسی پینی ہے؟ دادو ایہدی اینوں پچھدی، "پت روٹی کھانی، لسی پینی ہے؟" میں کہیا نئیں ماں، نہ روٹی کھانی، لسی پینی، دلیا کھانا۔ دلیا کھواؤ بنا کے۔ ہیں جنت گل؟ ایہہ جی تبت پاؤڈر جنت گل تے استعمال ہوندا۔ اک ایہہ تے اک ہور ہیگا، آنٹی نے جیہڑا بھیجیا سی۔ بند کرنا؟ اچھا۔ ہاں، صحیح کیتا، ڈلھ جانا سی۔ آہ جنت گل دا رومال ہے؟ ہاں۔ واؤ، ایہہ وی نال رل گیا کپڑیاں دے۔ دادو نال گلاں کر رہی جنت گل۔ ہیں؟ ادھر بیٹھی دادو۔ دادو بیٹا ادھر بیٹھی، وہ دیکھو سامنے۔ لے، دادو کہہ رہی کہ یہ کپڑے آپ نے میرے پہنے ہوئے ہیں، اتار کے دے دو دادو کو۔ چلو دادو پہن لے گی۔ ہیں جنت؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ الحمدللہ جی، اج جیہڑا نا اپنے بھین بھراواں نال کپڑے شیئر کروں گی، اماں جی دے وی تے اپنے وی، جیہڑے عید واسطے اسی سلائی کروائے۔ تے اک سوٹ جیہڑا نا مینوں گفٹ آیا سی تے اک سوٹ جیہڑا مینوں عمران لیا کے دتا سیگا۔ تے انشاءاللہ ہن میں نا اودوں رکھ لئے سی، میں کہیا عید تے لگی آندی پئی ہے، چلو عید تے فیر لینے پین گے، تے اوہی عید تے سلا لوں گی تاکہ دوویں کم ہو جاؤ گے، گھر چ وی پا جان گے، عید وی گزر جوگی۔ اماں جی، کپڑے تہاڈے تے کتھے رکھے؟ شاپر دے وچ پائے سی۔ تے گئے۔ اچھا۔ چلو چلو بابو آ گئے، چلو چلو بابو آ گئے۔ بولو، السلام علیکم۔ کیسے ہو گائز؟ ہم ٹھیک ہیں۔ کیسے ہو گائز؟ ہم ٹھیک ہیں۔ جنت گل، گلِ گلزار، کیسی ہو؟ ٹھیک ہو؟ Good, good. چلو جی، دادی کول گئی۔ موجاں کرو دادی کے پاس۔ چلو جی، ہن نا بسم اللہ کردے آں۔ اماں جی، میری تے اماں جی دی عید دی جیہڑی ہے نا، عید دا سوٹ، اوہ تہاڈے نال شیئر کردے کس طرح دے سلائی ہوئی ہے۔ سب توں پہلے نا اماں جی دا دکھانے، کیونکہ وڈے اماں جی دا، اماں جی دے بعد میری واری۔ لو، اماں جی دی ہو گئی ایک سوٹ۔ ایہہ دیکھو اماں جی دے کپڑے یار، ماشاءاللہ اماں جی دا دیکھو سوٹ کنا پیارا سلائی ہویا وا، اور ایہدا دیکھو لیس وغیرہ لگا کے۔ ایہناں سوٹاں دی۔ ہاں جی، ایہہ اماں جی دی ہو گئی۔ اک ایہہ اماں جی دا سوٹ ہے۔ تے دوسرا سوٹ ہے ایہہ والا۔ ایہدا گلا دیکھو کنا خوبصورت بنیا۔ کنا خوبصورت گلا بنیا ویسے واقعی۔ لیساں لگا کے۔ ہاں۔ ایہہ بازو تے وی لیس سوہنی لگی۔ ایہہ تے جنت گل دا وی سوٹ اک بنیا اے نا؟ ایہدے نال جیہڑا نا کپڑا بچیا سیگا۔ ہاں، اوہ جنت گل دا جی اک سوٹ بن گیا۔ ایہہ جنت گل۔ دیکھو، جنت گل دی چھوٹی جیہی پجامی تے نال ہو گیا، ایہہ دیکھو، فراک۔ ایہہ فراک، ایہدا وی دوسرا گلا اوداں ہی بنیا ہویا نا؟ ہاں جی۔ ایہہ دیکھ، لیس لگی۔ ایہہ نا، دوسرا ایدھر رہ گیا ٹچ بٹن لان آلا، اوہ لا کے تے عید آلے دن نا فیر اماں جی تے جنت گل سیم سیم اکو جیہا سوٹ پان گے۔ ہاں جی۔ 3 دن عید ہوندی اے نا؟ ہاں جی۔ عید جی 3 دن ہوندی اے، اک دن ایہہ پا لے گی جنت گل، تے جنت گل دے ہور وی دو تن سوٹ آ جانے۔ ہاں جی۔ تے کچھ اوہناں چ پا لے گی۔ ان شاء اللہ۔ آ کیندا سوٹ ہے؟ آ تیرا سوٹ ہے؟ میرا سوٹ ہو گیا، ایہہ جیہڑا مینوں گفٹ آیا سیگا تے ہاں، ایہہ گفٹ آیا جی ایہنوں۔ ایہہ نال ٹراؤزر۔ ہاں۔ اور ایہہ جی شرٹ۔ شرٹ۔ کرتے ٹائپ کھلا جیہا سلائی۔ کرتا ٹائپ کھلا جیہا۔ کداں دا سوٹ لگیا اماں جی دا اور میرا وی دسنا اور جنت گل دا وی دسنا کہ کداں دے ساڈے سوٹ سلائی ہوئے آ۔ میں کیہا فیر عید تے بڑا ڈبل ڈبل خرچہ ہونا، اوہی نا دوسرا سوٹ جیہڑا میں رکھ لوں تے عید تے سلا۔ ایہہ وی ایہنے چولا ٹائپ سوایا۔ جیہڑا دوپٹہ ہے نا، اوہ کی دوپٹے۔ کیہڑے دوپٹے؟ دکھائے سیگے۔ ٹھیک ہے۔ زبردست ہے۔ تینوں پسند آئے؟ مینوں تاں بڑے پسند آئے۔ میرا تاں دل کردا میں ہن پا لاں، پر میں دل کردا وا کہ نہیں، عید تے پاواں گی۔ تے پا لا، ہنے پا لا، کیہڑا رولا؟ ہنے وی پا لا، عید تے وی پا لا۔ جیب خالی کر۔ توں عید تے پا لئیں تے ہن وی پا لئیں۔ مینوں عید تے فیر ہور لے کے دینے۔ رہ وی تھوڑے دن۔ ہن کسے نے سی کے وی نہیں دینا۔ ایہہ وی ہے، ایس لئی نا ایہنوں رکھ دیندی آں۔ چلو جی، ہن جیہڑے سوٹ سی ہو گئے آ سلائی، تے ہن جیہڑے نا ایہناں نوں پا کے چیک کردے آں کہ کداں دی سلائی ہوئی آ، اوہ وی تہاڈے نال شیئر کراں گے۔ اوکے ہوئے کرو۔ لو جی، الحمدللہ، سوٹ میں پایا، کداں دا لگ رہیا تسیں کمنٹ کر کے دسنا۔ میں کیہا چیک وی کر لئیے پا کے کہ ہے پورا وا کہ نہیں، کوئی کمی پیشی، بندہ ٹائم ہیگا ہجے، بندہ صحیح کروا لیندا۔ تے درزن نے کیہا سی کہ نا کپڑے جا کے نا چیک کر لو، ٹائم وی اے، اگر کوئی خرابی ہو تاں دسیں۔ تے اس کر کے نا ہن چیک کر کے دوسرا سوٹ وی دیکھ لیا، دوسرا سوٹ وی تسیں دسنا کداں دا لگ رہیا وا۔ تے نال جنت گل وی رون لگی، میں کیہا ایہنوں وی چک لیندی۔ پانا دینے، پہلے مونہہ چ پا لے۔ لنگھ رہیا سی، شہر جا رہیا سی، دوست کتھے مل گئے تے ایہناں نے جی مینوں آ جوس میرے واسطے لے کے آئے۔ کیہڑا جوس ہے جی؟ ایہہ مارگریٹا۔ ایہہ کی ناں ہے ایہدا؟ میاں آئس لینڈ۔ اچھا جی، ایہدے وچ کی کی پایا ہویا؟ ایہدے وچ جی لیموں آ، پودینہ، پودینہ، برف، ایہہ چیزاں نیں۔ یعنی کہ پی کے دیکھنے آں جی ایہہ کداں دا۔ جنت گل، کداں پت؟ کرنا بیٹا؟ جداں کہ تہانوں پتہ ہے نا کہ پانی جیہڑا ختم ہویا سی تے اج جیہڑا پانی ہے نا اسیں لے کے آندا سائیکل تے، کیونکہ رنگیلی تے ساڈی خراب ہوئی ہوئی ہے۔ تے ہن نا پانی جیہڑا نا آپاں گھڑیاں وچ وی بھر کے رکھنا، کیونکہ گھڑے ہجے دھون والے، دھو کے تے پانی بھر کے رکھاں گے۔ فی الحال تے جیہڑیاں میں بوتلاں پانی دیاں بھر کے رکھاں گی۔ الحمدللہ جی، گھڑیاں جیہڑیاں میں دھو سوار کے تے پانی پا کے رکھ دتا وا تے گھڑونجی صاف ستھری ہو گئی ہے۔ تے اسے طرح جی اج دے ولاگ دا ایتھے اینڈ کردے آں۔ امید کردے آں میرے بھین بھائیاں نوں ساڈا اج دا ولاگ پسند آئے گا تے ساڈے چینل لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو اور اپنی فرینڈز نوں شیئر کرو۔ اللہ پاک تہانوں خوش رکھے، آباد رکھے۔ اپنا اور اپنی فیملی دا بہت زیادہ خیال رکھیو۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔